तम रात सांजवा आता बेठेवा। पण आपणो ई छ धर्मपीठ पोरागडेरो स्टेज। आतेती आपणे सारी समाजेन संदेश देवा लागत सांजेती। तो कृपया आता बेसन, तमने 12 वाजे लग सोतू कोनी आव। जे लोकुरी तारीख मळेनी वो पंकज पाल महाराज, आकाश महाराज, ये असे मोठ मोठ भजनेवाळ महाराज छ। वो आता सांजवा भजन करेवाळ छ। वो भजनेर लाभ तमेन आता लेर छ। येमा आता जर आपण सेज सोगे तो ई कार्यक्रम काई कर? धर्मपीठेर स्टेज छ ई। तो तमेन सांजवा आता सोतू कोनी जमा, आता से मार से भाविक भक्तेन विनंती छ। असे असे आचे आचे भजनेवाळेर मोठे मोठे कार्यक्रम हेवाळ छ सांजवा। आणि वो आपण 12 महिनामा एकदा आयचा, तम पैदल आता थक रेचो, येर जाणीव छ। परंतु एक दन तमने ना ई जागरण छ, रामराव महाराजेर ये जागरण, तमने सोयेर छेई 12-1 वाजे लग। आता जे भजन पूजन व्हिय, येरो तमने सेन लाभ लेर छ। दुसरो, बंजारा विरासत जे संस्था छ, ये बंजारा विरासत संस्था तमेन जेन सदस्य व्हेर छ, अनेक से लोक कार्यकर्ता आता तमार सदस्य नोंदणी सारू उपलब्ध छ। मोफत सदस्य नोंदणी तमेन करेर छ। वो नोंदणी पर बंजारा समाजेर एकता अखंडता सारू आणि मुंड्यान चालन बंजारा समाजेन आपण घर बैठू कोणसी तक्रार शासन दरबारी आपणो मंत्री संजय राठोड येंदून सेंदून करे करता तमेन नगारा विरासतेर सदस्य व्हेर छ। काही गडबड न करता 5-6 वाजेला ये जे कार्यकर्ता बेटे छ, ये सदस्य नोंदणी करता बेटे छ, ये तमार गंडी आयवा, तमेन आता अन करे, ये तो तमेन आता करेरो। शांततेती आता ये सारी वात करेरो, सदस्य नोंदणीमा भाग लेरो। आता धर्मपीठे पर जे लोक छो, आता अखंड जेवणेर व्यवस्था, प्रसादेर व्यवस्था। कृपया करन ये धर्मपीठेर चारी वडीती संडास बाथरूम छ। येर मुंड्यान बी एक 50 बाथरूम संडासेर एक लॉट छ। आपण वोरोज वापर करेरो। कति कचरो फेकफाक ये परिसरेमा आपण करेर छेई। ये गार्डनेमा लारती आंगती चारी वडी पाणी पियेर स्वच्छ पाणीर व्यवस्था छ। वावडीर पाणीर व्यवस्था छ धर्मपीठेन। आणि अतिशय शांतता आणि शिस्तेती आपणेन आता ये धर्मपीठे पर रेर छ। नशा पाणीवाळे लोकून बी एक नम्र आवाहन छ। काही लोक जर कतेती दारू बिरू पीन निघरार दिये, तो वोन कृपया कति गर्दीमा कति थुकेरो, कति चालेरो, कति गडबड करेरो, कारण आपण दिंडी काढेन तो आयेच। लारे साल केते आपण दिंडीमाई दारूवाळेन भेळा करन मत लावो करन। पण वो दिंडीन तीन चार पाच दारूवाळ सोबत चाले सो आपण दिंडीन निकळ री कोनी कच। काहीसे दिंडीरो असो विषय छ। काही तमार आपसी लोग आज कोई आता मुक्कामी आरे नहीं है, सवारेर कार्यक्रमे सारू, तो वंदून फोन करन घरतीच दर्शन ले लो। आता आयेर काही आवश्यकता छेई, एक मन के आवो सारी घरेना, रामराव बापू सेवा भाया पाव, पाणी झरीर दन छ। संपूर्ण।